Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Muhtwacwacack nuh kowos ahkkahlwemye pruhe se tuhkuh yohrohl Deacon Driscoll an, Deacon, kuloh ma luhlahp ke kom ikacslah ke pruhe, sramsram ikacslah, mwe fahkwack, oacyacpac mwe fahkwack sahflah se kowos lohng an tuhkuh yohrohl Deacon Isacna, Tamuhlwel Frank, oacyacpac Lay Minister Lipan. Na weekend se tari ah, in kahpah sik sramsram ke weekend se tari ah pa nga, Tamuhlwel Frank, Deacon Isacna kuht som nuh fin acn Dallas, ahkfahsrye alu ke pacl luhn etawi ah. Na Tamuhlwel Lipan el som nuh fin acn Killeen. Na sie pac tuhlihk fuhsr ma wi kuht ke muhtwacwacack kiyacn program se inge, pacl se kuht nuhnak ke phone uh, inel pa Ronnie Maki Kilafwasru. El pahngon kuhtyak, nga el sramsram ke Saturday Sacnri ah, ahkkahlwemye el som nuh fin acn Sacramento, kuh nuh fin acn Rancho Cordova, nuh ke el kol etawi fin acn we. Na oruh kuht sang kuloh nuh sin God lah el ahkyohkye kuhlwacnsap se inge, kahs luhn God in fahsr nuh met. Na kowos suc ma lupsrwelah fahk sel Tamuhlwel Frank piang ah, lah finsrak lasr Kahs in Kol uh pa ohiyac ma kuht ahkfahsrye yen engyeng uh inge, kuht in kuh in ohsun na inmahsrlon mwet wiyacsr inge, in muhta inmahsrlolos, in kuh in sramsramkihnlah ac liyelah inkacnek fuhkah, ohiyac fuhkah se kuht ac kuh in sang use, in sang kahsrweacng tahfwelah luhn kahs luhn God kuh ahkolah luhn kahs luhn God. Mweyen yohk srihpac, yohk srihpac kahs luhn God in tahfweyucklac, fwackyucklac oacna ke kena luhn God pa inge el suhmuhslah ke puk muhtahl nahtuhsr Bible uh. Na kuht kuloh ma luhlahp ke Kahs in Kol Inc, Kahs in Kol Online, kuh in inmahsrlon mwet wiyacsr inge, future events, near future events uh pa March lwen 12. March lwen 12, pakpuki, Central Texas, Lay Minister Lipan el ac alu met, na nga ac alu tok. Na late weekend se pac na nga ac Micronesia inge, liki Pohnpei, Ruk, Palau. Elos ac ahkfahsrye. Tuhkuh Deacon Driscoll, oasr mwe fahk se lula yurum, na kuht fahsr nuh met. Kuloh ma luhlahp Tamuhlwel Sirle, oacna liye uh, ma nuh kwewa srackna fahsr wo, kuloh ma luhlahp ke kuhlwacnsap na yohk ma kowos tahfwelah fin acn Dallas kuh Killeen ingacn, oacpacna mwet yen inge Kent. Tuh luhngse ma ke kowos, ac kuloh ma luhlahp nuh sin nuh kwewa ma tuhkuh pac in wi kuht ke ekuh se inge. Nuhnak muhnahs wi kuht ke muhtwacwacack nuh ke sahflah. We have a very good message. Kuht in kuh in usot kowos in us pac share nuh sin mwet wiyacsr ingacn kwewa. Kuloh ma luhlahp. All right. Kuloh ma luhlahp ke fahk se ingacn. Na ingena kuht ac fahsr nuh met nuh ke program lasr uh. Kowos fin liye tahk se inge, pa ngan Monday. Nga ahkfahsrye Monday, sifac se pa Moliyucklac Liki Lohsr. Nga tuhkuh sramsramkihn. Tuesday an, Tamuhlwel Frank el ac tuhkuh sramsramkihn kahs in ahkkweye nuh sin sie mwet kol fuhsr. Oasr ke 1 Timothy mwe rit se ingacn. Wednesday an, Lay Minister Lipan el ac tuhkuh sramsramkihn. Thursday an, Deacon Driscoll. Friday, Saturday, Deacon Isacna. Na nuh ke kowos fin lohng sramsram sel Lay Minister Lipan ah, el ahkkahlwemye lah el ac tuhkuh oruh fwack loh se. Fwack loh se nuh ke Sacnri an, na kuht fin moul nuh ke Saturday uh, kuht ac sifilpac fohlohk. Kuht ac fohlohk, mweyen mwe nuhnak se nuh ke pacl luhn Sacnri School an, kowos liye ke oasr ke 1 Peter sapta 2, fuhs 1 ke fuhs 10 an. Na mwe nuhnak se nuh ke pacl luhn etawi ke Sacnri an, oasr ke Luke sapta 6, fuhs 32 nuh ke 36 an. Na kuht ac tuhkuh kapsreni mwe nuhnak luo ingacn. Kowos fin suc ma ukwe mwe nuhnak ke wik luo tolu somlah, lah oasr kuhtuh srihsrihk kuhpahsr se ma enenuh in ahkfahsryeyucklac, kuht in muh kuh in orani mwe nuhnak luo yohk nuh ke sifac se ingacn. Lah in oasr kalmeyacn sifac se ingacn nuh ke mwe nuhnak se nuh ke pacl luhn etawi an. Fin pa inge, Sacnri uh, Luke sapta 6 se ingacn. Kuht in muh kuh in kapsreng nuh ke sifac se ma kahlwem se ac se sukohsohk. Kuht in muh kuh in kapsreng, mweyen sifac se ma fahk muh nuh ke Sacnri an fahk muh kahlwem se ma ac se sukohsohk ingacn, el ma itucklac ke 1 Peter sapta 2, fuhs 1 ke fuhs 10 an. Na oruh ac wo kom in som ritilah, orwaclah, suk in um lom an. Konwacack lah meac mwe nuhnak se in ahkkahlwemye an, na kom fohlohk wi kuht ke Saturday, kuht ac fin moul. Na kuht in muh tuhkweni sramsramkihn. Na pa inge ma oasr inge, na pa inge plwacn lasr nuh ohiyac kuh. Na onelah ahkkahlwemye inge, kuht ac fahsr nuh met nuh ke plwacn se lasr ingacn, tuhsruhktuh met liki kuht fahsr nuh met uh, nga na engan ke kowos tuhkuh kahslah na oruh, kuht ac tui ke ma kuht ahkfahsrye in akihlen kowos. In pacl se kuht ac muhtwacwacack sramsram uh na alu pac kuht in tui akihlen kowos. Nuh ke Carly. Carly tuo na, eke wo nuh sum, kuloh kom tuhkuh wi kuht ingacn. Nga ke Koi Soki. Paing kom, eke wo fin acn Tukwila, Washington. Na nuh sum pac Kamali Cho, eke wo pac nuh sum, Zen D. Paing kom, kuloh ma luhlahp ke kom fahsr wi kuht ke sessions ekahsr somlah. Na classmate se luhk ingacn, Tamainota Sigrah, eke wo nuh fin acn Hawaii, paing kom. Srue Palik ke Rancho Cordova, eke wo pac nuh sum. Sang lasr nuh sel Lay Minister Elijah. Na Lay Minister Perle, Tara, na kowos lohnglah fahk lah Tamuhlwel Lipan piang ah, lah el pa ahkfahsrye Sacnri School ke Sacnri, kuloh ke Per, kuloh ke kom tuhkuh wi kuht ingacn, from the great state of Texas. Fin great state of Texas, na kalmac pa state se inge eltahl ungreat? Nga muh lame joke lom ngan pahpah na. Nga muh joke lom ngan lame kuht, oruh wacngihn mwet sesr nga lom. So anyways, paing kowos. Sesr pa. Lorna Larry, eke wo nuh sum, Maggie Palik, paing kom, fin acn Honolulu, aloha. Na Michelle, Michelle, eke wo nuh sum, Michelle. Deacon Driscoll, Michelle, la tuhkuh wi kuht inge. I'm proud of you, Michelle. Kuloh